Tanjung Jaya. Kemana jua aku batulah. Ingat si Nanang lawan si Galuh. Banuaku nah. Ya, kita tim Batiti Kulaan Banjar yang ada di Tanjung Selor ini akan melaut atau, apa, pakai speedboat tuju ke Tarakan lah. Ke Tarakan berapa lama, Pak? Ke Tarakan, Pak? 1 jam lebih. Nah, hah? 1 jam setengah. Kita pakai speedboat gede ya speedboatnya, Pak? Besar ya? Muat berapa? 50 orang lebih. Wah, kita akan mencoba perjalanan untuk bertualang dari Tanjung Selor menuju Tarakan. Alhamdulillah, kita bisa menikmati ini. Inilah Paman Anom berada di pelabuhan apa namanya, Pak? Kayan 2. Kayan 2. Kayan 2. Ini Kayan 2 masih. Wayah ini kutup-kutupan rasa hatiku. Tarasa banar rasa karindangan. Salawas madam ka banua urang. Batiti Kulaan Banjar yang ada di Tanjung Selor saat ini berada di Pelabuhan Kayan 2. Kayan 2. Nah, secara tidak sengaja kita ketemu pada kulaan juga. Nah, ngaran sampean siapa? Mahmud. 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 Sama dulu lah, nggih. Mahmud nggih. Mahmud orang Banjar apa Mahmud? Banjar asli. Banjar asli lah. Nggih. Mabila pian di Banjar, di mana, ingat lah? Kalau di Martapura ulun. Oh, Martapura. Dia, mama ulun, abah ulun orang Kuin. Kuin. Mama. Mama Martapura. Nah, sampai pian ada di sini nih kaya apa kisahnya, jar? Ulun abah kan tentara. Oh, tentara. Pindah-pindah. Abah. Ya, terus. Lahir Singkawang. Singkawang. Nah. Lahir Singkawang, besar di sini lah. Besar di sini lah. Iya. Pas mulai pabila pian di sini? Tahun 68. 68 ada di sini. Sudah, wah, bercucu. Sudah bercucu. Berarti sudah bercucu. Masih halus pian di sini lah. Kelas 4 SD. Tapi bahasa Banjar masih bisa kada? Bisa, kenapa kada kawa? Kadang dulu sampai bahasa masih bisa tuh kenapa sebabnya? Keluarga mama ulun di Banjar. Rumah? Nah, di rumah bahasa Banjar. Bahasa Banjar juga masih. Iya. Anak, Bang? Anak, kalau anak kan enggak, karena bini ulun orang Dayak. Oh, bini orang Dayak. Jadi bahasa anu aja, bahasa hari-hari lah. Hari-hari. Bahasa ini bahasa apa, bahasa hari-hari? Bahasa anu, anak ulun. Ada di sini bahasa hari-hari bahasa apa? Campuran. Campuran bahasa, ada Indonesia? Bugis ada, bahasa Oh, bahasa Indonesia. Indonesia. Nah, jadi bini sini orang Dayak. Tetapi anak sini ngerti lah bahasa Banjar? Kada, kada. Nah, kada ngerti lagi tapi sini masih mengerti. Nah, kalau pian di sini di pelabuhan ini kenapa kisah ada di pelabuhan ini? Ulun yang ngangkut speed. Oh, speed. Sidin pengusaha speednya. Nah, sini usaha speednya lah. Iya, iya. Lawas sudah lah usaha ini? Sudah mulai tahun 77. 77 sudah. Abah ulun dulu, abah ulun, baru ulun. No. Abah sudah pensiun. Sudah pensiun lah. Jadi ngelola. Ngelola. Dulu masih atap kajang, tahu kajang? Tahu kajang? Kajang. Oh, masih kajang lah sampai wayah ini lah. Sekarang pakai anu, fiber semua. Oh. Jadi pelabuhan ini ke mana-mana aja speednya nih? Ini ke Bunyu sama ke Tarakan. Oh, dua macam aja. Ke Nunukan, Nunukan. Oh, Nunukan, tiga lah. Langsung. Oh, dari sini ke Tarakan berapa jam? 1 jam 20 menit. 1 jam 20 menit. Banyak lah armadanya di sini? Ada 26 armada. Ada armadanya lah. Iya. Satu armada berapa kok makan? Jedanya 25 menit. Oh, 25 menit. Oh, satu armada menit. Satu orang, maaf, berapa tarifnya? 110. Oh, 10 lah. Oh, yang ke Ke Tarakan. Tarakan. Kalau ke Nunukan? Nunukan 320. Oh, jauh lagi kah? Jauh Nunukan. Jauh lagi Nunukan. Alhamdulillah. Kalau ke Bunyu 200. 200. 205 ke Bunyu. Nah, iya lah. Kaya apa kehidupan orang Banjar di sini, banyak juga orang Banjar, jar? Banyak, banyak. Banyak lah. Ada kepersatuannya lah Banjar sini? Ada. Apa Varian tadi? Tolap Rianul. Oh, ketuanya. Iya dong. Nah, Kerukunan Bubuhan Banjar. Iya, bubuhan Umpat anggota lah? Anggota, penasehat. Wah, penasihat Pak Mahmud luar biasa. Suah jua kah bulik banua nih? Sering, kan, rancak, rancak. Ke mana? Ke Martapura lah. Oh, ke yang Martapura lah. Nggih. Oh, ke Banjarmasinnya masih lah? Banjarmasin ke Haji Japar, nah, jalan anu tuh, nah, Jalan Cempaka rumahnya. Oh, masih ada kula. Alhamdulillah rabbil alamin. Ambah tuh keluarga yang besar tuh sini berataan kah? Kenapanya? Ada sanak nih berataan di sini, berataan kah? Ini ada di Tarakan empat. Empat. Ada. Oh, iya. Ada sembilan, di Tenggarong satu. Oh, Tenggarong satu, alhamdulillah. Artinya masih, walaupun lawas di kampung orang, tapi hati tetap di Banjar. Nah, inilah kita sudah berdapat lawan kulaan kita, ngaran sini Haji Mamun. Nah, ada di sini. Dan ternyata sidin di sini sudah betah dan mengelola transportasi speedboat ke Tarakan. Makasih. Jumpai garangan dan daman hati di wayah malam di pagus sunyi. Banuaku, banua dagang, hari Tuhan membawa untung. Sahabat bubuhan kulaan Banjar di mana pun, wayah ini kami berada di dermaga kapal cepat yang akan memberangkatkan, membawa kami dari Tanjung Selor ke Tarakan. Selain dari ke Tarakan, pelabuhan ini juga memberangkatkan penumpang menuju Nunukan, Tanjung Selor, Nunukan, Nunukan, Tanjung Selor. Kemana jua aku batulah, ingat si Nanang lawan si Galuh. Banuaku nang tarasa nyaman, tagarak hati siang wan malam. Duhai garangan dan daman hati, di wayah malam di Biasa perjalanan lelah tapi asik. Nah, ujar Pak Ustad, ramilah jar Pak Ustad. Jadi pabila lagi jar. Mahilangkan stres. Nah, mahilangkan stres ya, Bang. Mantap kalo. Cagar bekunjung kan, cagar berapa kita nih? Kita kah? Iya. Pian tuh kalau berkunjung dulu. Nah, itu luar biasa. Jadi tujuan ke mana tadi kita? Itu tujuan kita, kita kan. Oh, naik apa? Naik speedboat. Oh, oh. Cuma speedboat kita hari ini, jar, ujarannya tadi, anu, gensetnya rusak ya. Iya. Jadi AC-nya kada jalannya. Lalu? Tapi jadi kita dingin aja lah. Dingin aja, insya Allah aja. Jangan khawatir pian. Yang penting sampai. Yang penting sampai. Iya, benar. Padahal ada pintunya, pintu untuk angin. Oh, ada pintu anginnya. Tadinya tertutup kan, AC-nya. Iya, iya. Sekarang dibuka nih. Jadi, nah, angin. AC alam. Padahal sekedua kita bae, tadinya ke Nunukan bae. Oke. Cuma khawatir musim ini, lalu kami kada jadi. Memang cuaca. Nah, cuaca. Jadi kami memilih ke Tarakan aja. Tarakan aja. Nah, itu. Ini orang Banjar. Banjar asli. Siapa nggak siapa, Pak? Saparudin. Wah, Saparudin. Abah aslinya dari, apa namanya itu? Banjar Kuin. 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 Oh. Ibu Martapura. Ibu Martapura. Di perantauan kami. Tapi bisa lah bahasa Banjar kalo. Bisa. Bisa aja, mengerti lah. Mengerti. Bini pian mana? Ada. Bini orang Lombok kena. Oh, Lombok, NTB. Berapa tahun pian sudah bediam sini? Woi, ulun puluhan tahun, tahun 60 berapa kah, Bang? Iya, iya. Dinas terakhir sampai terakhir di sini. Iya. Jualan dulu, anu, tentara. Awal banyak tentara. Tapi sampeyan wahini apa namanya? Ya, wiraswasta. Usaha. Nah, ini Limek kita punya juga. Wah, bayangkan aja, urang Banjar itu di mana-mana ada. Iya. Di pelabuhan ada juga. Pelabuhannya. Perintisnya sepit ini, Tarakan Bulungan tuh. Iya, iya. Jadi kiprah urang Banjar tuh luar biasa. Jadi merintis, ya juga. Merintis ini ternyata buhan sidin. Iya, betul. Nah, wajar aja kita. Anu, abah itu Abdullah Rusli namanya. Nah, Abdullah Rusli Kuin. Kalau abah Kuin. Nah. Kuin. Nah, ini Saparudin. Sidin lahir bulan Sapar? Di Indramayu lahir. Indramayu. Jadi Indramayuidin. Karena anak tentara. Anak tentara nih. Oh, Sapar di jalan enggak? Mau musafir. Oh, berarti bulan Sapar. Oh, lain lah. Oh, tapi di Indramayu. Iya. Jadi Indramayuidin kan sini. Lain Indragiri Hilir lah ya. Banjar mana sampeyan? Oh, Kandangan. Oh, Kandangan anak mana sampeyan? Anak mana nih? Kandangan dari mana nih? Ini begawi di Pemprov. Pemprov, oh, Kaltara. Oh, bagian apa? Di penanggulangan bencana. Oh, penanggulangan bencana. Lawas sudah diangkat di sini? Oh, hanya 8 bulan ini. Dulunya di mana? Dulu di Tarakan, Pemkot Tarakan. Pemkot Tarakan tadinya lah. Dipindah ke sini. Hadang dulu, jadi kisah urang Banjar sampai ka sini, memang urang sini kah atau dia mulai Banjar? Lahir sini, pekaian matan Kandangan. Nah, pekaian matan Kandangan tapi bisa bahasa Banjar lah. Bahasa Banjar lah ulun di rumah sehari-hari. Kenapa bini kah? Bini Jawa. Nah, bini Jawa. Jadi, anu, apa? Tapi anak kamu bisa lah bahasa Banjar? Jadi Baja, Baja. Oh, anak-anak bisa lah. Oh, Jaban. Jaban. Jawa Banjar. Oh. Bajau, Bajau. Bajau, oh, Bajau lah. Banjar Jawa. Kadang lo betakon pang, suah lah ke Kandangan bulik? Jarang. Pernah lah. Di mana di Kandangan, jar? Nah, Jalan Ahmad Yani, berarti jalan ganal jua di Kandangan. Kada apa-apa tuh, kalo sungai situ. Siapa ada lagi di situ tuh? Paman aja. Paman aja lagi lah. Sepupu, sepupu. Tapi hati masih orang Banjar lo. Tapi Kai kan orang Cina. Oh, Cina, Cina. Kai Cina, Cina Kandangan. Oh, Cina, oh, Cina Kandangan. Ini Cina hirang. Kandangan cingai ya kalo, nah, Kandangan itu terkenal urangnya jagau-jagau aja bahari. Wahini kada lagi, berpintar-pintar aja. Nah, ya kalo, mbah begawi di penanggulangan bencana. Sebelum Harian tuh bulan 3 ulun ke Banjar, diklat di sana. Di mana di kan? Di, nah, diklat. Diklatnya di, oh, sana. Banjaran. Banjarbaru. Banjarbaru. Tapi sudah ke Banjarmasinnya kalo? Nah, kaya kesan pang situ melihat setelah Bandung, melihat Banua nih kaya apa? Lihat kampung halaman tuh kan main rindu banar. Rindu lah. Iya. Ada nih pembangunannya pang kaya apa menurut situ, bagus aja lah? Cuma bagus lah. Yang mau ke Banjarmasin terlalu kumuh kah kaya apa? Kumuh lah. Nah, Martapura pang? Bagus jua lah. Nah, alhamdulillah rabbil alamin. Mudah-mudahan ya kalo lebih maju lagi Banua ya kalo. Kalo di upahnya urang Banjar di, terutama di Kaltara nih. Kaltara. Nah, sekarang kan gubernurnya orang Banjar. Nah, kiprah lain pang ada lah? Oh, jadi Jadi saban bulan tuh ada arisan. Arisan. Kalo orang Banjar tuh terkenalnya di sini nih apa? Pegawai kah, pedagang kah, ulama kah? Banyak semua yang tahu. Ada lah. Banyak di semua wilayah. Segala macam. Ada ulamanya. Ada usahanya. Usahanya. Oh, benar, benar. Oh, pejabatnya lah. Tapi rata-rata banyak pedagang. Pedagang. Pedagang apa itu? Ada yang pedagang emas. Pedagang emas. Sip, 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 sip. Ya deh, Pak, anu, ya, nggih, masing-masing, nah, luar biasa. Nah, yang dari Banjar TV, kami ini tim Banjar TV ini, nah. Nah, tim Kulaan Banjar yang betiti kulaan sampai ke Malaysia. Kami tulak mulai Banjarmasin ke Balikpapan. Balikpapan terus kami ke Tanjung, ke Samarinda. Samarinda ke Tenggarong. Tenggarong ke Balikpapan. Mulai Balikpapan pulang kami ke Tanjung Selor. Tanjung Selor kami bermalam. Nah, wayah ini kami berada di speedboat. Ganal banar speedboatnya. Nuh, bayangkan ja, sebiji 250 PK. Ampat biji, no. Waduh, banar. Luar biasa. Kan suah aku buat ini. Ujar antu kalo di atas nyaman banar jar. Tapi jar amun awak kaya kipas melayang. Tapi kalo awak kaya drum beisi banyu kada apa-apa. Antu awak kaya drum beisi banyu kada apa-apa di atasnya. Ujar antu pamannya, hebat bahasa. Ujar aku kada takut aku. Kenapa? Panas. Aku biar dingin. Nyaman di dalam jua. Tuh lihat di dalam tuh. Oh, luar biasa di dalam tuh. Mewah no. No, no, no. Kami melakukan perjalanan sejam setengah. Tapi kan di dalam rami, kada kerasaan. Nah, makanya kami wayah ini nah, walaupun rasa uyuh, tapi ujar Pak Ustadz Miji, uyuh tapi rami, jar Ustadz Miji. Pabila lagi jar, balum lagi tuntung jar ku, handak tulak pulang. Dasar Ustadz Miji nih liwar, liwar, liwar Ustadz Miji nih. Nah, makanya kami kaina amun sudah ni sukses, kami tulakan pulang. Ya kalo, bos? Nah, ya inilah Paman Anum melaporkan dari dalam speedboat yang 1000 PK. Makasih. Ya, ini kami tim Betiti Kulaan sedang berada di pelabuhan apa nih, Pak, ngarannya? Temindung. Hah? Temindung. Temindung? Ya. Oh, Pelabuhan Temindung ini Tarakan. Masuk Tarakan lah. Tarakan, ya. Nah, alhamdulillah kita bedapat awan urang kulaan jua. Kulaan Banjar jua. Siapa ngaran sampean nih? Fahrul, Fahrul. Fahrul. Begawi di mana ikam? Di Dinas Pendidikan Provinsi Kaltara. Nah, Dinas Pendidikan Provinsi Kaltara. Nah, luar biasa. Kada menyangka tedapat urang kulaan jua. Ini kawan Abah bahari. Nah, kawan Abah bahari lah. Ya. Nah, kisah. Oh iya. Jadi, lah. Abah ulun itu di Banjar itu pengurus masjid di Al Mubarakah. Al Mubarakah. Pekapuran. Pekapuran. Nah, oh, sidin biasa hatib kan. Oh, kaya itu. Nah, luar biasa. Lawas sudah kam di sini? Di sini sekitar 30 tahun. 30 tahun, umur ikam berapa? Wahini sudah hampir 50 tahun. Berarti 20 tahun, masih muda ikam ke sini lah. Sudah bebini sini kah? Sudah. Sudah bebini urang mana? Orang sini, orang Nunukan. Orang sini juga? Nunukan. Oh, Nunukan jua. Jadi begawi di mana tadi? Dinas Pendidikan lah. Dinas Pendidikan Nunukan, dipindah ke Dinas Pendidikan Provinsi. Provinsi. Nah, jadi kalo urusan guru-mengguru ya kah? Nggih, nggih, nggih. Jadi kam ni Dinas Pendidikan bidang dasar kah bidang menengah kah? Kalau provinsi itu wahini khusus menangani masalah SMA, SMK. Ah, SMA, SMK. Jadi kebetulan yang menangani di provinsi ini kepala bidang itu ulun. Kepala bidangnya lah. Nggih. Alhamdulillah. Jadi sekian naik ngurus itu banyak juga orang kulaan di situ. Ada jua lah, tapi juga ya lah. Sedikit banar kalo guru. Oh iyalah, banyak. Oh, kaya itulah, kecuali, oh, kiprah urang Banjar pang di pemerintahan tuh kaya apa? Kalau Banjar, alhamdulillah, kebujuran kan bubuhan kita itu yang dari Samarinda itu banyak Banjar. Oh, Samarinda punya banyak Banjar lah. Banyak dari Banjar. Masuk atau ke Kaltara lah. Nah, pindah banyak juga ke anu sudah wahini. Oh. Ke Kaltara. Kaltara lah. Nah, jadi bubuhannya di Samarinda pindah banyak ke Kaltara. Nah, oh, apa, di sana rata-rata itu wahini bubuhan Banjar. Bubuhan Banjar lah. Pejabat. Oh, pejabat di Kaltara itulah. Selain gubernurnya mungkin di dinasnya lah banyak orang Banjar. Alhamdulillah, keturunan itu tuh banyak banar di sana. Nah, ternyata urang Banjar memberikan warna di dunia pemerintahan Kaltara, ya kalo? Nah, alhamdulillah, kalo harapan-harapan kam ke depan pang kaya apa? Ya, mudah-mudahan lah kita paling kada bubuhan Banjar itu bisa inilah banyak bekiprah di Kalimantan Utara. Nah, jadi, nah, bubuhan kalau, kalo perlu bubuhan kita nang di Kalimantan Selatan itu pindahan ke Kalimantan Utara. Iya, banyak banar potensinya lagi lah. Mbah penduduk kita ini kan sedikit Kalimantan, iya, Utara nih. Jadi bubuhan ikam nang di Banjar atau di Banua tuh, bilang ngalih gawian beijazah, ujar sidin ini coba pang adu nasib ke Kaltara karena banyak banar formasi yang harus diisi. Karena apalagi urang kita banyak pendidikan ya kalo. Makanya ayolah urang-urang Banjar yang merasa belum punya pekerjaan tetap, kita mencoba mencari nasib di Kalimantan Utara ini. Ya, makasih. Makasih, makasih, Pak. Siapa tadi? Fahrul, Fahrul. Fahrul. Itu, makasih, kami Paman Anum yang ada di pelabuhan Pelabuhan Temindung. Temindung. Makasih.